Salut mon bann zanmi, byenveni lo United Seychelles TV. Byenveni dan nou progranm Millennials. Toudabor, pa bliye pour like, share e comment anba nou bann video. Size diskisyon ozordi i lo leta de lanasyon, an dot mo SONA, ki Msye Danny Faure ti fer le 20 Fevriye 2020. I ti deliver sa speech Lasanble Nasyonal, e nou tou nou ti tre kontan e ti annan bokou size ki ti ganny resorti enteresan e avantaze pour nou pei. Mon annan trwa dimoun ozordi avek mwan pour vin diskit lo la. Toudabor i annan Davis, Julia e Miss Flavie. Bonswar. Bonswar. Mon remersye zot pour la ozordi avek nou. Mersi. E pour vin diskit lo, parey mon dir, sa size tre enteresan. Premye pwen se lo sa 750 roupi ki gouvernman in deside azoute donn bann fanmir ki bann zanfan i al veye kot bann childminding oubyen dan bann daycare. So bann manman, mon krwar, in vreman apresye sa lanons. E mon panse i en gran lavantaz pour bann fanmir an zeneral. E 750 roupi an plis dan nou pos, personn pa pou dir non. Miss Flavie, ou ki en Miss petet premye, ou ti a kontan reazir lo la. Petet pa pou reazir koman en servis, mon a reazir osi koman en paran, koman en granmanman, koman en tanti osi. Mon krwar letan mon tann prezidan i anons sa bout, i en bann, mon rapel koman i dir 750 roupi pour tou zanfan ki al dan childminding daycare, mon premye reaksyon sete yes! Sa ti montre pour dir lakontantman, e prezidan otomatikman i montre pour dir prezidan i konpran soufrans en manman, kot i oule fason pour ed zot. An menm tan sa i pou ede, parey bokou paran i dir, i pou anmenn kot childminder oubyen i pou anmenn kot daycare, senpleman pour sa, pour petet 1500, 2000 roupi i bokou. Me selman i ava ankouraz bann paran osi petet anmenn zanfan daycare la pour bann childminders, pour ki manman i ava pli byen striktire, pli byen ganny prepare pour zot fer fas avek lakres. Me selman mon krwar i pou en soulazman, onetman, pour bokou paran, pour ki i konplet lo la en pti pe, pour petet li depanse ankor, i pou peye sa. Se pa en 750 roupi, be pour serten dimoun i toultan en bel keksoz. Julia, koman en manman, petet ou ti a kontan azout keksoz? Yes, anyway, mwan lo mon kote, it's a good thing. Ok? Akoz en paran ki annan li senk piti, kat piti, set piti, sis, i pe mazinen par zanfan, oubyen i annan trwa ki pou dan daycare, how much ki li pou spend pour li kapab pey sa daycare, 2000 roupi. Ou konpran? Lontan mon mazin, lontan mon konnen pour dir mon ti vey zanfan ti zis 500 roupi sa letan. So la i pe koz ou 2000 roupi. So i ede, me selman mon mazinen ki mon vreman kontan ki prezidan in mazin sa. I osi mazinen pour dir ti anmenn son zanfan veye, i ti pey sa pri, e i realize pour dir now kantite zanfan ki pe ne, kantite zenn ki, konmsi ki pou fitir demen, i pe okip zot depi ti baba menm. Ou war, so savedir the future is for, akoz he start ler i ankor ti baba, e i pou benefisye demen. Se pour sa, e 100% satisfe. Davis? Well, i montre pour dir Prezidan Faure i kontinyen lo sa prensip lazistis sosyal, kot ankor la, parey mon koleg in dir, kot i tous tou sosyete, e i konmans avek sa ki pli pti, e i mont avek sa ki pli gran. Alor i senpleman sa prensip ki ankor pe garde, e ki mon krwar i pou touzour garde, parey in dir, e i pe fer lazistis pour tou pep Seselwa. Mersi. Prosen kestyon i lo sa mezir ki'n ganny anonse lo lakaz. So loan HFC, avan nou tou nou konnen, ti 850,000 roupi maksimonm. Ozordi i pou pas 1,200,000 roupi. Me i annan ankor lezot keksoz. Second loan, bann lakaz ki annan plis ki 15 an, i pou pas from 400,000 roupi to 550,000 roupi. Apre i annan Perseverance, 25,000 to 50,000. Apre i annan osi bann zanfan ki pou kapab konstri par lao lakaz zot paran. Tousala mon panse ki, parey li menm li'n dir, i en prezidan sa lepok, e in obzerv sa lepok, byen, definitivman sa lepok, Sesel, i annan plis Seselwa, i annan plis dimoun, mwens fasil pour ganny en bout later, so in adapte li, in reflesir e in deside ki mentenan i bezwen ogmant loan, me osi donn lezot posibilite. Se i zwe avek sa puzzle. Ki zot panse lo la? E lo kote, par egzanp, Perseverance, mon konnen akoz travay ki mon fer en pti pe dan distrik Perseverance, i annan sa demann ki nou ti pe dir, sa HIL 25,000, e nou pa kapab fer nanryen avek. Vre, lakaz in fini ganny konstri, me selman ki zot annan pour fer, dan son miray, etsetera. Donk mon konnen en pe letan, apre 2 an de sela ki i annan la, kot nou ti pe demande, kot demann ti pe kontinyen monte. E mon krwar ki i montre ou pour dir Prezidan i ankor met lanfaz, i en Prezidan ki ekoute. I ekoute, i ekout bezwen son pep, i analize, e when the time is right, i fer sa ki annan pour fer. I santi petet la, pei i kapab soutenir pour donn dimoun loan dan plas 25,000, donn Perseverance prezan 50,000. Mon konnen i annan dimoun ki'n kestyonnen en pti pe akoz Perseverance bezwen ganny en skim separe. E se bon, petet akoz mannyer sitiasyon i ete pour Perseverance, ki fer ki i neseser ki prezan bann dimoun i kapab, zot i kapab debrouye avek 50,000 roupi ki 25,000 roupi. 25,000 roupi, mon pa konnen ki kametaj pour tou. Ler nou donnen pour fer en retaining wall, e tou lakaz, pa pou kapab. Ok? Me selman apre lo kote sa 1.2 milyon, mon krwar i byen akoz si nou realize, nou dir pour dir keksoz in mont en pti pe, e plis dimoun i anvi. Me selman en keksoz petet nou pa pe realize, pour dir, ler nou met sa 1.2 milyon, i pa vedir tou dimoun pou ganny 1.2 milyon. I vedir ki nou pou annan dapre ou mwayen, me selman, omwen nou desot sa threshold kot ti met 850,000, dimoun i konnen pour dir, la mon annan en pti pe plis, mon kapab zwe avek osi. Sa bann ki kapab pey, wi, 1.2, i ava. Me selman zeneralman, ler ou ekout dimoun deor, dimoun i akeyir byen sa bann nouvo mezir ki pe ganny met an plas. Mon krwar dimoun i apresye. Wi. Mon panse osi. Parey mon koleg in dir, Prezidan i vin avek en prensip. Ler mon antann Miss Flory pe koz bann benefis ki Prezidan in mete konsernan ogmant loan, mon pe actually realize la pour dir prensip Msye France Albert René. Ler i ti konmanse, i ti anvi tou Seselwa ganny menm loportinite parey tou dimoun. E la nou war i pe swiv sa prensip, Msye Faure, ki pa kantmenm ou lapey pli ba, me selman ou la, ou saler i kapab kalifye pour en serten loan, ou menm kapab ganny menm groser lakaz ki sa dimoun ki annan larzan, menm groser lakaz ou kapab gannyen. Savedir, i pa pe kit sa mizerab pli ba pour ou ganny pli pti keksoz, i pe anvi tou dimoun i feel, konmsi i santi dan menm soulye. Ki napa sa prensip ou napa ou pli ba, ou annan ou pli o. So, i annan sa prensip unity, tou i egal. So, sa ki mon kontan, mon apresye avek sa loan ki'n ogmante. Mon krwar sanmenm sa ki serten dimoun pa kontan. Pa kontan, akoz i annan dimoun ki ti fer resorti en zour ki son piti ti dir, a, mon annan skaly, so, mon pa kapab al en layes. So, mon panse ki zanmen sa, zot pa kontan, tou dimoun i kapab ganny, tou dimoun i kapab ganny menm bon opportunity, that's the thing. Mon osi mon pou dir sa, en, bokou dimoun pou war i kont sa bann keksoz. Se bann dimoun ki aktyelman, swa zot en pti pe pli eze dan lavi, swa non, zot pli fasil pour ganny akse avek. Wi. Par egzanp, pour al labank, zot pou kapab gannyen akoz labank i pa parey ki HFC i marse. Me selman la ou realize, mon krwar Prezidan Faure, parey Julia pe dir, pour li, i pa vreman sa bann dimoun pli eze. I sa bann en pti pe bann prensip parey ki dir depi Msye René, kot i regard sa bann dimoun from grassroots. Akoz sa bann dimoun ki pli bezwen fasilite, zot ki pli bezwen sa mwayen, zot kapab bouze dan lavi. Se menm sa ou war partou lo bann rezo sosyal, dimoun pou dir, me ler dimoun in dir, be ki mannyer dimoun pou kapab ranbours en loan osi, konmsi 1,200,000 roupi? Be, sa dimoun i travay. A, me i pa ganny, i pou ganny, i pou ganny, i annan en kalkil ki pou ganny fer pour war konbyen ou kapab borrow, konbyen ou kapab, konmsi, zot bezwen konpran pour dir, ler ou ariv dan en landrwa ki pret larzan, HFC i fonksyonn konman labank. I pou get konbyen, si ou ganny 5000 roupi par mwan, i pa pou donn ou en loan milyon. Non. Me kantmenm sa ki sa dimoun ki'n ekrir sa lo internet, se ki i pa'n fer sa konnen, se i napa en bon ledikasyon. Akoz dimoun ki pa annan en bon ledikasyon osi, i pou konnen pour dir, be, si mon pe al pran sa loan, pa gete dapre ou lapey ou ganny tan. Si ou ganny 8000 roupi, ou pou ganny plis ki sa ki ganny 5000 roupi. So, i parey tou loan. Parey tou loan, i ganny assess. So, sa, it's just basic ki ler akoz, anyway, lefe keksoz i vin konman akoz zot kont, prezan zot pou rode, me selman nou tande la ou gete pour dir, tou keksoz i vin according parey i sipoze ete. E nou, si nou get li an keksoz vre realite, sa larzan ki perdi, nou pa nenport ki labank ki mars menm prosedir, parey mwan zot pa konn prosedir. Mon krwar i konn prosedir. Yeah. Me selman lopozisyon, i annan en tandans fer nou krwar, bann nou ki siport la United Seychelles, nou napa lespri. Nou sa bann dernyen dimoun napa ledikasyon. Non, nou pa konte, si nou annan PhD dan drwa, pa konte sa. Zot ki annan ledikasyon, e dapre zot, nou napa ledikasyon, nou krwar otomatikman nou kalifye pour en 2 milyon. E pa leka. Oubyen apre nou konmans higher sacrifice. Egzakteman. Me, ou konnen, i annan en tandans kot parfwa lespri dir keksoz, labous li dir en lot, dir en lot. Me selman nou pa pou kapab al deryer divan, akoz pa fasil pour al divan. Me i annan keksoz ki Prezidan in dir ki vreman enportan pour tou, pour lepep Seselwa konpran, petet osi pour bann ki pe koze san reflesir, ganny konpran. In remersye tou kliyan ki pe pey zot loan. E se sa ki fer ki bann lezot dimoun apre i kapab reganny loan. Si nou pa pe peye, nou pe kale deryer, nou pe rod leskiz, apre pour nou mal met sa gouvernman, definitivman, bann lezot lakaz ki ti pou ganny fer, pa pou ganny fer, akoz sa larzan pa pe antre. Egzakteman, i fristre. Egzakteman, i fristre, apre tou i met lo son ledo. Me selman nou prezidan, en prezidan ki kalm, cool, e i pe delivre, e i sot Seselwa, nasyon Seselwa, i sot bokou bann ki pe koze la avek sa ki in dir dan son SONA. Alor nou la deryer li, pe donn li sa sipor. E ankor bann dimoun ki, i pou lans en lapel osi, en challenge avek bann dimoun ki vwar pour dir, be, mon pa pe kalifye pour mon ganny sa loan ki la, me petet osi nou kapab pran nou responsabilite en pti pe o serye pour nou konnen pour dir, be, avan mon al anbark dan avyon 25 fwa pour mon al fer letour partou, mon bezwen konnen pour dir mon bezwen lakaz. Mon bezwen konnen pour dir mon bezwen anmas mon larzan pour mon fer mon lakaz. E mon bezwen konn mon priyorite. E se pa Prezidan pour sorti State House pour vin fer nou konn nou priyorite. Nou ki bezwen konn nou priyorite. Alor, sa ki in fer pour lakaz, sa ki in fer la pour lakaz, pour lenvestisman, tou Seselwa pe benefisye. Kontan li, pa kontan li, e pli bann ki pa kontan li, annan ki pe pli benefisye. Komite, mon panse lo sa, sou la mizik li, ozordi, ler mon al dormi, mon konnen pour dir sak lakaz, sak fwaye, pa sak lakaz, sak fanmir, sak fwaye dan Sesel in ganny en benefis. En benefis la. Akoz lezot napa, si zot pou ganny loan, zot ganny lot opsyon. Egzakteman. La, mon ganny lo bouzwa. Mon ganny lo beker. Mwan osi, mon ganny lo loan. Mon ti zafer, mon ganny lo beker. Selman, mon realize pour dir, parey en madanm mon zwenn lo teren, premye keksoz i demann mwan ki mannyer si i pou pour Prezidan Faure, kot i pou benefisye. Se pa sa, mon panse ki mon deza pe ganny pansyon, i regard mwan, mon dir en pti zanfan pe lekol. E si mon ti kapab retourn lo teren, mon dir sa madanm, mon dir, ou pti zanfan ki dan deker osi la, i pe benefisye menm ankor. Konpran, dimoun pa pe realize, dimoun pe ekspekte benefis, swa i reelman, oubyen omwen keksoz personnelman, i pa en keksoz pour dir, be, endirekteman mon pe gannyen. In fact, i annan en keksoz ki'n anonse, ki tou dimoun pou benefisye, se ki diri, diri, wi. E sa, tou fwaye, tou dimoun, bon, pa dimoun ki pa manze, non, se... Ki pa manze, pa manze legim, pa manze legim, bezwen manze. E pli bon ankor osi, i fer nou ganny sa bouzwa. Tou sa. Pa zis sa, menm STC osi, i koz lo Pralen, Pralen, Ladig, i obliz STC prezan pour pran sa responsabilite, se pour dir, Pralen, Ladig diri parey Mae. En dimoun pou pa kapab Pralen oubyen Ladig konplent, ou dir petet diri Pralen, Ladig i ser akoz sorti Mae, tou dimoun pou annan menm pri. Savedir ki ou pou ale lot laboutik, ou pou annan sa opsyon STC. STC. So, en lot size ankor ki ti ganny diskite, en size tre so. Alor, sa ti premye size, premye post ki mon ti war, byensir negatif, lo rezo sosyal. It was about Wi-Fi free dan bis. Alor, Prezidan, ler i ti fer sa lanons, i pa ni ti anonse pour dir taxpayer money ki pou peye, e deza nou ganny en gro polemik lo taxpayer money, i pa ni anonse pour dir ki mannyer sa pou marse, zis in dir pour dir i annan en proze pour met Wi-Fi free lo bis. Mwan mon annan en largiman lo la ki mon dir pour dir Wi-Fi free lo bis i pou benefisye bokou dimoun akoz i en fason pour kit larzan dan pos Seselwa. Mon mont dan bis, mon konekte lo Wi-Fi, mon pa servi mon data. Ler mon redesann, mon annan ankor mon data. Savedir sa 99 roupi data ki mon mete, i still 99 roupi data. So, sanmenm sa ki kit larzan dan nou pos. E bann zenn pou benefisye bokou, parski zot ki plis lo la. Me mon panse bann lezot dimoun osi, nou tou nou lo Facebook. E osi donn zot en loportinite pour partaze ankor en pti pe plis gratwitman. Lekel en Prezidan ki pou donn Wi-Fi pour nou? Egzakteman. E prezan, sa bann dimoun ki pe kont sa, zot pa mars dan bis zot. Mon ti pe al dir sa osi. Zot annan transpor, tou sa ki pe konplent sa, ki pe fer en teat, en show off avek sa, pe pran keksoz negativ, zot al dan zot transpor zot. E dan zot transpor i annan Wi-Fi. Savedir, akoz ki ou pa kapab donn nou sa ti malere, sa menm loportinite ki ou pe gannyen, ou pe mars dan ou loto aircon, pour ou ganny Wi-Fi every single day, akoz nou, mon Prezidan pa kapab donn mwan sa menm loportinite ki ou gannyen, mon pe mars dan bis, otomatikman pou bezwen annan aircon, ou war, e mon pe ganny sa Wi-Fi for free. Savedir, i fer mwan realize pour dir, zot pa pe kontan byennet nou prosen. Zot pa pe kontan ki nou osi nou pe benefisye sa. E zot pa pe kontan mon Prezidan pe donn mwan sa loportinite. Sa ki mon war. I vin en lot keksoz. La, i en keksoz pour lazenes, pour bann zenn reflesir, e pour tou lezot dimoun reflesir. Nou pe dir partaz larises pei. Eski letan Prezidan in fer sa, i pa pe partaz larises pei? Dan ki fason ki zot le i partaz larises pei? I kriy sakenn endividyel State House, konmans donn sakenn 1 milyon? Nou ganny Wi-Fi. Konbyen sa bann dimoun ki pe konplent, e konbyen nou ki'n vwayaze, ki'n benefisye avek Wi-Fi dan bann transpor partou dan lemonn antye? Ki mannyer Sesel, letan pe vin fer sa, nou le devlopman, letan pe devlope, nou le anvlope. Nou pa kapab anvlope, nou bezwen kontinyen. E bann zenn, zot bezwen not sa tre byen. Nou lasosyete, nou lazenes ozordi, nou depan bokou lo internet. E si ou Prezidan deside ozordi pran en desizyon pour donn nou sa sans, sa loportinite, ou ki pe vwayaz dan bis preski toulezour, eski ou pou le en dimoun vot kont ouswa boykot sa? Eski sa dimoun i pe pour ou zentere? Non. Sa bann dimoun pa pe pour ou zentere, sa bann dimoun pe anpes ou devlope e i anvi ki ou anvlope. Ou pa pou kapab anvlope. E apre osi, pa zis sa, manrmay lekol osi benefisye. Lekol, i dir ou pe fer, manrmay pe fer proze, zot pou bezwen al peye Wi-Fi Double Click pour zot kapab al fer zot proze Wi-Fi. Be ler zot ganny sa loportinite dan bis, par ler zot pe monte, zot in fini pe fer zot homework touzour, zot in fini fer resers lo zot Wi-Fi. So, i fasilite tou bann dimoun. Sa paran ki napa sa mwayen pour fer son zanfan al dan en building ki pou bezwen al peye par en tan pour li servi Wi-Fi, i ganny sa loportinite, sa zanfan i benefisye. E manrmay A-level Anse Royale, ki sorti ki se Glacis, i pou pran son bis, i pou mont Anse Royale, ek son computer lo son lazanm, i fer son leson. Zisteman, se sa nou pe regarde, because nou pe dir Prezidan Faure, son campaign se "The future is for 2020 and beyond." Ki montre ou Prezidan pe bouz pli devan li. Mon pa byen konpran akoz nou enjoy, konmsi, nou pa konpran akoz nou enjoy reste dan lepase. Konmsi pour zot, otan ki nou pran anaryer, i pou bon menm, ou a war. Anyway, petet zot kontan reste anaryer akoz zot bezwen plis pwen pour koz lo la, mon pa menm koz lo la. Zot reste toultan dan lepase, anaryer, nou reste anaryer. Alor, be selman, an menm tan mon realize, ler zot anons Wi-Fi dan bis. Mon konnen bann taxi driver osi, bann taxi Sesel ki annan Wi-Fi ladan. I annan, wi, i annan. Sa nou pa pou regarde, akoz en bis piblik, i apel bis piblik, akoz ou pey 7 roupi, i pa pou pey 400 roupi oubyen 150 roupi pour en taxi, sa i en problenm avek, mon pa pe konpran sa. Alor, si zot annan osi en gran largiman, se ki bis i dan move leta, bis ou bezwen met parasol ladan. Me selman, sa ki mon dir, petet i annan enn de bis ki dan en move leta. Petet in arive ki sa driver pa'n al avoy dir ti annan en trou dan son bis ki zot bezwen met parasol, me apre i ganny repare. Dimoun toultan zot pou kritik sa ki move. Me tou sa bann bon bis ki nou annan. Sa 14 bis elektrik ki pe arive, ki pou fer Ile Aurore, Pointe Larue. Tousala, zot pa dir sa. Non, me zot koz lo en bis oubyen de bis. Me i annan loto osi, sa i annan loto, pa ler ki problenm ti gid. Egzakteman. I annan loto, konbyen ladan ki problenm ti gid, pa problenm. Non, se sa, wi, wi, wi. Ki sorti. E pou sa, wi, se tou. Me pa zis sa. Sa bann portre ki pe ganny mete sa. Pa sa bann bis ozordi sa. Sa i bann portre, mon rapel, mon ti ankor primer, segonder, ti annan sa problenm, ti enn de bis ki ti annan sa problenm, pa ti fer. E sa ti bann vye bis sa. Pa sa bann bis konmela. Savedir, zot pe fer bann propagann ki fo. Akoz la konmela, napa sa bann bis. Sa, i annan avek parasol, sa i vye, vye portre, i annan plis ki 7 an sa problenm. Plis ki 7 an, wi. Ou konnen, nou pa kapab anpes lapli tonbe, nou pa kapab anpes divan soufle, ni soley tape, me i annan keksoz ki nou kapab anpese, dimoun pran nou pour boufon. Sa ou pa kapab dir dimoun pran ou pour boufon, akoz ou annan kontrol lo lavenir. Me selman si demen vre i arive ankor, akoz bis, zonm ki fer, e tou sa ki imen i kree, i pou annan en pti defo, parfwa, detanzantan, bezwen repare. Alor, pa Prezidan ki pou sorti State House pour vin aranz bis. Prezidan pa pou vin met quick fill lo bis. Se kot bis i ete laba, li i annan son bann dimoun ki responsab li, e sa bann dimoun zot responsab pour zot maintain bis. Alor nou pa pou kapab fer kanpanny pour nou maltret Prezidan akoz bis i koule, akoz pa Prezidan ki ansarz SPTC. SPTC i annan lorganizasyon, i pe byen ganny maintain. Alor se bann dimoun ki responsab SPTC, i ava fer sir pour dir letan i met Wi-Fi dan bis, delo pa pe tonm dan Wi-Fi, pa de personn. Me lenportan se ki nou pou annan nou Wi-Fi dan nou bis. Bon, e pa par kont, epi, ma dir zot en keksoz, bann premye ki pou al asize, ki pou al profit sa Wi-Fi. Veye zot zanfan, wi, zot ek zot zanfan, zot pou asize, zot pou plake dan bis, petet zot pou fer plizyer ale vini dan sa bis pour zot kapab download tou zot film ek zot series, apre zot... Me i annan one thing osi tou, ki mon war zot pe fer ta propagann lo zafer sa. Me paret mwan, Prezidan ti dir Seselwa i vwayaze an kantite. Me paret mwan, zot pa'n port atansyon ler zot vwayaze. Akoz Lerop partou, partou kot ou ale i annan Wi-Fi. Of course. Dan tren, dan metro. Dan twalet. Dan twalet. I annan Wi-Fi. Wi, i annan, wi. Ou pase lo semen la, ou war ou telefonn, mwan mon al Lerop. Telefonn pe klik, klik, Wi-Fi is everywhere there. Bis ou pran la, pran la, i annan Wi-Fi. So, akoz ki i annan en problenm ki, akoz sa Prezidan in met sa propozisyon. Me mon byen krwar pour dir, si lopozisyon ti met sa propozisyon, si tou napa nanryen. Wi, lopozisyon i fer bon keksoz. Me the thing is, Msye Danny Faure in tay en pti pe pli an avan ki zot. In tap zot kot i fer mal. In tap zot kot i fer mal, wi. Akoz zot tarde, se sa ki mon realize mwan. Zot slo pour mazinen, zot pa kontan akoz Msye Danny Faure i pli vit lo kalkilasyon, me zot ankor, ler zot pa ankor peye, li fini ariv 100. Sa ki apel en prezidan vizyoner. Vizyoner. Me selman an menm tan, par egzanp, mon ti koze avan mon vin isi, i pe koze mwan, konmsi i pe war, non, eski pou annan kouye, kouye, mon dir, me listen, si Prezidan, mon asire, nou Prezidan Faure, depatman konn li, Prezidan i pronons en keksoz, i pa pronons dan vid, i pronons avek en konnen, i bezwen fini konnen ki mannyer pou war sa ki pou, ki lafason e kote i pran son bidze, kote i annan pou li fer, i konnen, e ler i anonse la, i fini konnen. Mon dir annou donn letan. Ler i ava enplimante, la nou a bezwen war. La ki, abitid nou ava asize, ti pa pou lapenn nou stres lo la, nou fer propagann lo la, pou nou rode ki mannyer pou fer, isi koule, whatever. Me selman at the end of the day, Prezidan i konnen mannyer pou marse. SPTC ek Prezidan in asize. Zot in fini konnen mannyer pou go about sa zafer. Pou fini, nou ava asize, pasyante. Pasyans, mon dir toultan pasyans i bon, i enportan. Yes, mon dir en verti toultan, pasyante, nou a war ki mannyer sa zafer. Le fact se ki senpleman sa, se sa koz Msye Danny Faure ki'n anonse. Ki'n anonse. That's the fact. E ankor en keksoz, nou Prezidan, li Prezidan, i annan kontrol lo tou sa bann minister, i'n anons en keksoz koumsa, i konnen ki bor i pou gannyen. Me i annan nou ki pe aspire pou vin pran gouvernman, nou, se pa, nou promet de milyon e de milyon, me ki bor nou pou gannyen? Tou sa la. En madanm ti dir mwan koumsa, ben, ti dir mwan, ti ale. I dir mwan, we madanm, mon pito Prezidan Faure. Prezidan Faure, i'n la toultan, i'n la avek Prezidan René. I konn sa travay, nou, i a pase. Be nou pa oule en Prezidan ki bezwen fer alfabetizasyon Prezidan. So, e pa, e E pa Prezidan in dir, pa bezwen met pei an amater. Egzakteman, konmsa, li pou pa pou zwe la. Egzakteman. Donk, se pa pou mwan, e ke mwan, mon dir, pou mwan, mon lavi, mwan, mon war, mon santi. Kote mon a benefisye, mon pe al mon travay, me i fer, mwan, mon pale, mon bezwen, pou la vizit bann etidyan. Sirtou mon kontan, mon kontan larout, be mon pa obzerv en pti pe lanatir, e mon pa ti kapab, si lo Facebook osi. E mwan menm, i'n vin dan mon lespri la. I annan bokou dimoun ki pou benefisye de Wi-Fi dan bis. Mon pe desann an vil, mon ganny en call. Petet mon pa konnen, mon bezwen fer peyman. 2 er pe sonnen, 3 er pe sonnen, pe pa. Si mon asize lo mon Wi-Fi, dan semen pe desann, koman mon kapab fer atraver internet banking. Egzakteman. So, i annan sityasyon, mwan, ki napa en pti larzan dan telefonn pou fer en call, i kapab anvoy en teks, i kapab anvoy en WhatsApp. Egzakteman. I fer en call WhatsApp. Me selman, menm i kapab fer call WhatsApp, menm si i annan larzan, pou li save sa larzan. Egzakteman. Pou la prosenn, sa dan son pos. Yes. Prezidan anons sa, me selman i depan lo nou, prezan, pou servi li byen. Yes. E demen, si nou servi li mal, nou pa pou kapab blanm Prezidan, akoz li donn sa ki bon. I menm parey latizann, nou al dan farmasi, i donn nou latizann, si ou le overdoz, pa Prezidan ki fer overdoz, ou le overdoz. E si ou anvi pran, ou pran. Vwala, nou ariv a lafen nou lemisyon ozordi. Mon dir zot mersi pou zot la. Ti en deba byen enteresan, nou annan bokou pwen pozitif. Mersi bokou. E mon espere ki ou dan lakour, ou'n pas en bon moman osi avek nou. E si zanmen ou le konn plis lo SONA, ou pa'n ganny letan war SONA, ou kapab al lo nou channel, i annan bann pti... Ou pa oblize get en SONA 1 erdtan edmi an antye, ou kapab get bann pwen enportan ki Prezidan in dir, al lo nou channel United Seychelles TV, ou a war tou bann keksoz, bann detay lo la. Mersi bokou. Wi, si ou permet mwan en pti pe, ler Prezidan ti fini koze, en sanson, en fraz dan en sanson zot ti fer sorti pour Prezidan, i dir: zot in demande, in donnen menm. Vwala, nou a fini avek sa pti parol Miss Larue. Mersi bokou. Epi a la prosenn fwa.